ये, मजो आ गयो। फार्म भर दीदो चुनाव रो, अबे जीती जाऊंगा, अबे नो टेंशन, अबे कई दिक्कत री बात नी। हाँ नेताजी, आपने कुण हरावेगा, बिल्कुल जीतोगो। कई नेताजी, यहाँ बेवा ती थोड़ी चुनाव जीतागा। हाँ, आपणे चुनाव क्षेत्र में तीन-चार गाम आवे, आपे तो एक ज गाम देख्यू है, तीन गाम तो नाम रे पता ही कोनी, गाम रा नाम कई है। अरे तो अबे योज काम है, सालांगा के आपणे चुनाव क्षेत्र में घुमांगा ने सालांगा ने वादा करांगा। काल ते शुरू करांगा, गाड़ी आड़ी फोर व्हीलर कर लेणी ने सालांगा बई ने घूमता थका। वहाँ कई घुमान जाय रा, कई करवान जाय रा? पगे पगे सालनू पड़ेगा, गामड़ा गामड़ा में। हाँ। गामड़ा गामड़ा पगे पगे सालनू पड़ेगा, घर घर जाइन धोक देना पड़ेगा। तो लोग जिताड़ेगा, न्यू जिताड़ेगा के बेटा तेरा? कुण कुण रोकेगा मने? अरे नेताजी, नानो सही कई रो है, कई है के जाणू पड़ेगा। अबे कई है के चुनाव में कई है लोका रे घर जाणू पड़ेगा न बेणू पड़ेगा वहाँ। हाँ, तो वोट माले, यूं नी दे लोग, हाँ। हाँ? चलो ठीक है, कई बात नी, पगे पगे सालांगा। कतरा गाम है? तीन-चार गाम है नी, बस एक दन अणी गाम में, दूसरे दन वणी गाम में, मलक दन पड़े आपणे चुनाव रा। करो तैयारी न सालो। तैयारी कई करो, पेला तो झंडा ने ये कागज ने आगज ने सब सपाड़ना पड़ेगा। हाँ, जई वणी बात तो वांटा है, नी तो वहाँ कई पगे लागी ने थोड़ी आणो, आपणे सब वांटना ने करनू सब काम वेगा। पैसा दो फटाफट सपाड़ा ने सब करा। अरे, मने कई न्यू हमजे कई तू, पेला ती ऑर्डर दे दा है, एक आदमी सपड़ा रो काम पेला ती होंपी दीदू को, मैं तो काम थने करनू है। बस, आपड़ा ने खाली प्रचार में हंडे रेणू ने काम करनू है, बस। वो दूसरा काम, सपड़ा सपड़ा रो काम आपड़ा कोनी है, आई जागा गड्डी, हांज तक गड्डी वणी ने आई जागा पूरी। नेताजी साणा लिखे यार, चलो, काले राखा फेर। चलांगा दूसरा गाम में, नी, आपणा गाम में तो कल्ला आखिरी में राखांगा, पेला दूसरा गाम में देखा, वहाँ कई समस्या वई री, वहाँ क्या वाटा खराब है, कई है, पानी समस्या है, सब कई करनू पड़ेगा वणा ने, जाई जाई ने वो बतानी पड़ेगा। प्रचार रो काम थारे हाथ में रेगा ना, हाँ, हगरो काम थने देखणू है, ने हिसाब किताब ई लालाजी बेठा है मेरे, ई देखेगा। अरे नेताजी, अरे बहुत बहुत धन्यवाद। अरे पूरो काम देख लांगा आपणे, हाँ। ए टू जेड, आपणे पाई पाई रो हिसाब कर लांगा पूरो। आपणे हंडे ये जो भी सोरा रेगा, 100-200 सोरा जो भी रेगा, वणार कई एक मोटरसाइकिल में, आपणा हंड पगे पगे सालेगा, एक गाम ते दूसरा गाम में जावा होते तो मोटरसाइकिल साइजेगा के, आपणे कई हगरा ने थोड़ी बेवाड़ांगा। तो वणारे तेल भरावा रा पया न है, सब कई है के देणा पड़ेगा वणा ने। खर्चो ने पाणी, नाश्ता ने पाणी सब देणी पड़ेगा। वी अणा लालाजी ती लो, अणा कने सब हिसाब किताब अणा कने है। अरे, तू तो मने वताड़ दीजे बस, हाँ। पूरो काम थर जो जा जा लागे, मने वताड़ दीजे बस। ठीक है, तो काले राखा आपणे प्रोग्राम, कई? काले वणी गाम में साला, हाँ, मेरे गाम में बढ़िया, 4-5 किलोमीटर दूर है, तो वहाँ कई है कि जो जो समस्या आवे, वणा ने बेवाड़ी ने, लोका ने आप हमजाड़जो, कि यो पूरो करांगा मैं, जीतांगा तो, ने, सर वेंडापति बात नी करनी का नी वे, नी वे, है नी? अरे, मने कई करे रे, सब नगे मने, सब टोटल ए टू जेड। वाह, तो सुबह फेर राखा आपणे, 8 बजे तैयार हो जाए, रोटी वोटी खाई ने। आपणा सभी जो है नी, साथी लोग, कर्मचारी, सभी ने कीजे, हाँ, सभी ने रेणु है। अबार तो ज्यादा बेन नी लांगा, अबार फोकट री खर्चो नी करनो अबार। अबार तो आपणे सालांगा, मली ने आवांगा घर घर जाइने, कोई सा पावेगा तो वा पीणी पड़ेगा, फिर धीरे धीरे आपणो काम होएगा, कई? वाह, तो फिर चला तीनी आपणे काले, पेला देखी ने आवा, फिर मनक ने भेरा करांगा धीरे धीरे रैली में। अबार तो मली ना आवांगा धीरे धीरे। चलो ठीक है। वाह नेताजी, मु ई सालू, फेर आवा हवेरा में। बिल्कुल, बिल्कुल। लो लालाजी, यो पकड़ो तो कागज। का रे पीरू, तू सतरी थारे राखी रो के मारे राखी रो? हैं, फारम थे भर्यो के मैं भर्यो? नेताजी, सतरी मारे राख यार। अरे नेताजी, थे तो आगे हरकी ग्या यार, मु बस राखी ज रो, लो। अबे तो ठीक है। साला नेताजी गाम में, हैं, प्रचार करवाने, कागद आगद सब है आपणा कने। का रे, एक बात हमज में नी पड़ री यार मने, गाम में एक बस्सू नगे नी आई रू, क्यां ग्या हगरा? अरे, आइस क्या वेगा, देखा साला, घुमा सा, नगे पड़ेगा। अरे, मैं थोड़ो माल मसाला वाते, थोड़ो कई एक ढोल वारा ने कर्यो, पण ढोल वारा ने आवन दो, फेर बाद में साला, ढोल टमक टमक वाजेगा, लोका के कई आयु, कई आयु, फेर आपड़ा हाथ जोड़ता जोड़ता लिकरांगा, अरे, वोट मलान दीजो। अरे वाह यार, मजो आ जाएगा यार। बुलाओ, बुलाओ, ढोल वारा ने बुलाओ फटाफट। ले साल रे ढोल वारा, क्यां गोता खाई रो पासे पासे? अरे यहाँ तो यहाँ जाई रो, आई रो। सालो, सालो, अंदर जी, आगे, आगे सालता हूँ। का अचानक कई व्यू? काले तो हाऊज राजी खुशी देख्या था ने, बोल्या था हाऊज ने, हैं? मोटरसाइकिल ते जाई रा था ने, मैं कीधु का वाह, और दांत कड़ा है, मैं कीधु का क्यां जाई रा बा, तो के के मु तो न्या जूं जाव रो, घुमान जाई रो। अरे कोनी, आई थी कई रा था कि दने तो ग्या था ही, पर कुड़े कई एक मोटर वोटर चालू करवाने ग्या नी, तो वहाँ तार पकड़ लीधा करंट रा, तो वहाँ तार पकड़ लीधा, करंट लाग गयो वहाँ, तो करंट लाग गयो, वहाँ ज खत्म हो गयो आदमी। ये देखा मोटी लाइन थी, देखा मोटी लेन, तो वणी में पूरो साफ पतो ही नी चाल्यो। हाँ, आखो हलगी गयो वहाँ ज। थोड़ा बा रे घर वाला ने खबर करी कि नी करी, हैं? वे तो यहाँ है ही कोनी, वे तो कण क्यां ग्या मंडो करवाने, तो खबर करी कि नी करी? आई रा देखा, कीधु है, लोका फोन तो कर्यो है, मोबाइल ते फोन लगाड़्यो है, आई रा देखा कई वे, ने वहाँ वने लई ग्या, वहाँ चेकअप करावाने, कई ना पोस्टमार्टम करेगा जाणे कई ना के। ओ दादा, करंट रा भरोसा नी, मु तो करंट रा हाथ ही नी लगाड़ू, एक बैटरी नी राखू हंडे हूँ। करंट रो काम खराब, घणो खराब करंट रो काम। ओहो, ये सगळी का हवा में वही होती। के कहूँ के, शुरू करूँ के? अरे बिल्कुल, करो शुरू। नमस्कार बंधुओं, नमस्कार। नमस्कार। आप सबको देखकर बहुत बड़ी खुशी हो रही। ऐसा कार्यक्रम डेली होना चाहिए, रोज होना चाहिए। हर घर में होना चाहिए। आज यहाँ हुआ है तो कल आपके घर में, परसों आपके घर में, फिर आपके घर में, ऐसे चलता रहना चाहिए। पूरे गांव में होना चाहिए ऐसा कार्यक्रम। आप मुझे वोट देना, तो जिस दिन मैं जीतूंगा उस दिन से आपके गांव में एक दिन एक एक घर पे सब पे कार्यक्रम होगा, यही कार्यक्रम। का रे, हाऊ दई रो के भाषण? चालन दो, चालन दो, नो टेंशन, देता रहो, मस्त। का रे, उठी ने कहाँ आई रा? अरे, स्वागत करवान आई रा। हाँ साहब, करो स्वागत। मारो। उठ जाजे, रोज रोज मारवा कर रो है नी। अबे आ तू घरे वोट लेवा नी। देख के मेले कई कोनी ने भाषण दे। आ, मारियो रे, मारियो रे, मत मारो रे, मत मारो रे, मत मारो, मत मारो, मत मारो। अरे मारियो, अरे मारियो रे, मारियो रे, मारियो रे, अरे मत मारो रे, मत मारो रे। दे, दे लात री, दे, दे लात री, दे कौशल। तो लग गई है मौत वई थकी है। अने तो बांधी ने टेका दोरा करो पासे। अरे मारो मती रे, मारो मती रे, जाई रो हूँ तो।